Een eensja Maun wia aum Läwen jebläwen von een Deel Menschen, waut opp een Schepp wia, un dee wieren unjajegonen. Met Help von daut Holt un von veschiedne Dinja schwamt hee bie eene Insel, haft noch waut Dinja metjenomen. Un wan hee bie de Insel es, dan frajcht hee Gott, aus hee am raden woat. Oba nuscht passieet. Hee es een Dach doa, twee Doag doa, eene Wäakj, twee Wäakj. Un hee mott doa bloos bliewen. Met de Tiet kaun hee sikj een kjlienet Hus buen von Holt, von Asta, un haft een feinet Hus jebut, wua hee selfst secha es fa daut Onwada, fa de Tieren, wua siene Sachen secha sent. Un hee feelt sikj doa aul goanich soo schlajcht opp de Insel. Hee feelt sikj doa aul ziemlich tus. Oba emma wada frajcht hee Gott, aus hee am halpen woat. Een Dach, wan hee opp de Insel nopp jeit, un wan hee trigjkjemt, haft waut Äten jeholt, dan finjt hee, daut sien kjlienet Hus, daut es en Flaum, daut brent. Un hee rant doa han un prooft noch waut to raden, oba aules vebrent. Hee es sea trurich. Un hee sajcht to Gott: "Woo kaust du daut doonen? Woo kaust du mie, no däm waut ekj die välmols jefroacht hab, mie to raden, mien eensjet Hus, miene eensje Sechaheit, waut ekj opp dise Insel hab, vebrennen?" Hee felt em Saunt nenn, rein trurich, un schlapt doa en. Un no eene jewesse Tiet schlopen, woakt hee opp, wan hee hieet waut. Wan hee oppwoakt, dan sitt hee, daut es een Schepp sea dicht bie de Insel, een kjlienet Schepp kjemt gaunz bie de Insel, un doa sent waut Mana, dee sajen: "Wie sent die jekomen to raden." Hee fruach: "Woo wist jie, daut ekj hia wia?" Un see säden: "Waut kunn et sest sennen aus de Ruak, waut doa nohecht jinkj? Wie sagen dän Ruak un wie wisten, irjentwäm fält Help. Un doawäajen kjeemen wie die to raden." Psalm 18, Varsch 31 sajcht: "Gott siene Wäaj sent vollkomen." Gott siene Wäaj sent perfekt. Välmols vestonen wie nich, waut Gott deit aun ons Läwen. Välmols feelen wie ons secha un opp eemol woat ons de Sechaheit wajchjenomen. Välmols bejäajnen wie Trubbel aun ons Läwen. Un wie weeten nich wuarom. Wie froagen Gott, oba Gott hieet nich. Gott auntwuat nich. Oba Gott siene Wäaj sent secha. Wie wellen secha moaken, daut de Dinja, waut wie em Läwen derchgonen, daut wie en Gott siene Henj lajen. Daut wie Gott daut aunvetruen. Daut wie Gott ons gaunzet Läwen aunvetruen un daut hee kaun ons Läwen en siene Henj han. Wan hee onse Wäaj formen deit, wan hee ons fieren deit, dan es et vollkomen, wan wie daut nich emma vestonen kjennen. Daut näakjste Mol, wan du em Trubbel best, un du feelst sikj soo, dien Hus vebrent, du feelst sikj soo, dien Trubbel woat die unjanämen, un de eensje Hopninj, waut du em Läwen hast, woat die wajchjenomen, dan laj daut en Gott siene Henj. Vetru opp am, wiels veleicht es daut, wua Gott Radunk schekjt derch de Trubbels, waut du nich vestonen kaust. Gottes Säajen.